Ya, meunan. Jadi, takwa ka sama-sama tamaklumi lé geutanyoe adalah hal yang terpenting dalam udeb geutanyoe. Karena mulia geutanyoe di sisi Allah Taala, Tuhan geutanyoe, beulaku takwa geutanyoe. Bahkan takwa nyan meurupakan wasiat Tuhan geutanyoe Allah, Tuhan alam nyoe, keu hamba-hamba Neuh nyang ka terdahulu dan keu hamba-hamba Droeneuh nyang kemudian. Neupeusan lé Allah Taala agar tabertakwa kepada Droeneuh nyan. "Walaqad wassainal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Nyan ban peusanan Allah. Sungguh Kami wasiatkan akan orang-orang yang sebelum kamu dan juga akan kamu, anittaqullah, untuk bahwa bertakwa kepada Allah. Sedemikian pentingnya takwa. Bahkan takwa nyoe geujadikan lé syariat, geujadikan dalam syariat geutanyoe sebagai rukun-rukun khutbah, sebagai rukun khutbah. Nyan nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe, rot na muphom teuh bahwa bak sidroe-droe ureuëng na takwa. Nyoe na meutuléh di dalam kitab Minhajul Abidin, jilid 1, halaman 342. Sama persis dengan yang meutuléh dalam kitab Risalah Qusyairiyah, halaman 106, yaitu, "Wa qila yustadallu ala taqwar rajuli bithalathin." Dan dikatakan, ditunjuki di atas takwanya seseorang dengan tiga perkara. Ya, meunan. Tateupeue lé geutanyoe na takwa, hana takwa sidroe-droe ureuëng, bak na lhée perkara bak ureuëng tersebut. Na lhée perkara nyan tahukumi ureuëng tersebut dengan takwa, hana ka kheueh dengan lawan takwa. Teuh lhée tersebut, husnut tawakkuli fima lam yanal. Bagus tawakalnya seseorang pada barang yang tidak dia peroleh. Bagus penerimaannya seseorang, berserah dirinya seseorang kepada Allah pada barang yang tidak dia capai. Ya, nyan nyang keuphon. Mangat até geuh, mangat tawakal geuh, beureuséh göt tawakal geuh nyan keupada nyang hana geurumpok lé geuh nyan. Peue nyang hana geurumpok lé geuh nyan, hana jeuet keu masalah geuh nyan, geupulang laju keupada Allah. Nyan ciri nyang peurtama untuk tateupeue lé geutanyoe na takwa atawa hana bak sidroe-droe ureuëng. Nyang keudua, wa husnur ridha fima qad nal, dan bagus penerimaan, bagus ridhanya pada barang yang telah dia capai, pada barang yang sungguh dia peroleh. Bak peue nyang ka geuteumeung, göt ridha geuh. Ya, ridha geuh nyan hasan, göt. Göt geuteurimong, ya, göt geuteurimong. Ya, peue nyang ka geuteumeung geutung ngon göt, nyan na takwa bak ureuëng nyan. Nyang keulhée, wa husnus sabri ala ma qad fata, dan bagus kesabaran atas barang yang sungguh luput ianya barang. Nyan meunan beda bacut ngon ibarat Risalah Qusyairiyah. Lam Risalah Qusyairiyah, wa husnus sabri ala ma qad madha. Inoe, ala ma qad fata. Makna sama, maksud sama, bagus sabar atas barang yang sungguh telah berlalu ianya barang. Ya, yang berlalu, biarkanlah berlalu. Ya. Ya, ka na ciri ketakwaan bak ureuëng yang berlalu, biarkanlah berlalu. Nah, keunan kufatan, na takwa pu hana bak geutanyoe. Na göt tawakal geutanyoe ateueh pu nyang hana tateumeung lé geutanyoe. Na göt rida geutanyoe bak pu nyang ka tateumeung lé geutanyoe. Na göt sabar geutanyoe ateueh nyang ka luput, nyang ka berlalu daripada geutanyoe. Na, na takwa bak geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng nyang mulia di sisi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang termulia di sisi Allah adalah orang yang paling takwa di antara geutanyoe. Ya, meunan.